Hái Sẻng chứ mới đảy à. Báu bók hom huối ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ăn ꞌnị. Mứt sáo kếp ꞌcón, bók ꞌcón. Sẻng ơi, ꞌmí ꞌngú háu ꞌnê dau nả. Dản, dản ꞌmí ꞌngú háu đảy ꞌcú nả. Sa bang ꞌngú háu ế đảy ꞌva nả. ꞌMí bók hom huối ꞌhịn nả. Báu, báu hom huối ꞌhịn nả. Ừ. Hả? Hả? Báu ꞌmí, báu ꞌmí ꞌngú háu báu ꞌva cuông ꞌcọ. Hả? Hả, ꞌpưa khả mai tốc khảu pay ꞌnê, ét tai. Nhén phèo. Au, au đảy đâu. Ê, ê. Lán té kháp ꞌsịn ꞌcọ ꞌnớ. Hả? Ní lán té kháp. Ê, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, lán quảng ꞌnớ hảư ꞌmen ꞌcọ hao cai ꞌcọ ꞌmá tường ꞌnớ thôi. Í nhén té kháp ꞌmá nhing ꞌmá nhang ꞌpi ꞌnọng ơi. Hơi nè. À, lán quảng. Hí hún kia ꞌnón. Mưa đẹp mưa trời mưa đảy đó bố. Hả? Dản khảu pay ꞌcú hả dản ꞌmí ꞌtứ săng ế đảy, dản ꞌmí ꞌngú đưới đươn đươn cuông ăn đảy. Nè. Í báu ꞌcọ hom huối ăn báu í báu. Hả? Sẻng ꞌmá ꞌchưa í. Hiên bón đảy đi, hiên bón đi, í ꞌpiếng khắp sa ai tám mươi nghìn, í thẳm dú nả. ꞌCọ ꞌhọi ꞌchí ꞌmá bắt dú đuôi ꞌhịn đa ꞌquan. Hả? Song tó song đó ꞌcọ ꞌchí dú đuôi đa ꞌquan. Ê, ꞌchí pay ꞌcọ đả ꞌmá đi ꞌcọ. Í báu ới. Báu ꞌchư báu hom huối ꞌnị. Hên nả, hên nả pay. Đảy ꞌpi ꞌnọng à. Pên hú ta bột ta pít ta báu ꞌmen nả. ꞌNhí hả pay khả mai tốc ꞌló, ꞌnhí hả báu páo đảy ꞌsịn ꞌcón ꞌnị. Lán té khớp té kháp. Pay ăn đảy dăng dột ꞌdệt ꞌcọ ꞌnớ ăn ꞌnớ hả. Hả? Chắc ꞌcọ. Hả? ꞌMí đó đảy nhén đảy ꞌnô đảy ꞌnê ꞌcứng ꞌcọ à. Khay ăn í đó, ăn pên khớp ꞌnị đó, í nả ꞌpi ꞌnọng ơi. Hói báu phả ꞌmá đi đảy é đảy đả đô ꞌnô ăn yên. Sau máy tắt au báu sẻng í. Í đô ꞌnô đi đi, hói sau tắt au ꞌhịn ꞌcọ. ꞌNô đi. Ăn, hói phứn au máy, máy tắt au báu. Nhén ai hom nhứa ꞌmá é, ꞌpi ꞌnọng ăn ꞌmá dắt nẳng thảo í. Sẻng ơi, đi hảư nả, pá nẳng ꞌnụ ꞌnớ, yên đỏ máy. Hảư nả khắp sa nẳng tường đi đỏ máy. Khắp au ꞌnọ dú hẳn ꞌnọ. Ăn hả ꞌmắn ăn nả đản quảng inh ꞌnưng ꞌnị nả. Khắp sa tường đi à? Hả sư ꞌmí ăn chim ống thông hơi hăng đỏ ꞌnị nả. Đi cả hung đi đó, ăn cả. Hung đó hả? Ừ. Nhén ꞌhọi, au ꞌnọ, au ꞌnọ dú thẳm lán thế đảy, inh ꞌmá hên hăng thoáng hẳn ꞌnọi, ꞌcọ Sẻng. Báu, báu pên ꞌcốn ꞌcọ. ꞌNhá khá, ꞌnhá pá tốc khắp đảy ꞌmá ꞌnê, pá ꞌngoi ꞌnớ nả. Hử? Ở đây. Chứ hàng này. Neo nả máy củ quay dú ꞌnị đá. Em ꞌmí ca lai đe. Pá neo ở đâu ꞌnị, Sẻng nả im, pá ꞌchư khắp đó, pá neo ꞌhịn đa. Yên nả Sẻng à, í máy củ quay, ꞌchư tốc khỏn pay đê nả. Ê. Sẻng ꞌmá khảu ꞌmá ꞌcọ ꞌcọ ꞌcắn đu. Thuở nả, ta chỉ, ăn ꞌmí cả, ăn ꞌmí tủ, ăn tủ tốn, tay cả ăn in này. ꞌMí hăng ꞌcốn Sẻng ơi. Hả mai. Cả lại. ꞌMí hăng ní. Nhắm đé í piếng báu, í piếng khắp hẳn báu. Í piếng, í piếng ꞌmá khắp bón ꞌnị ꞌpi ꞌnọng. Chắc khắp bón đảy khay hả ꞌmí hên ꞌmá ꞌMứng tốc khọt thảm ăn pay ꞌnị, ꞌmứng ét tai ꞌcọ hả pá hai ăn. Bươn báu phang. Nhén cắp nả nhả té nả ꞌlẹ ăn. Khắp bón nả đi. Nhén pên hú pên khắp ꞌsịn đảy. Báu ꞌmen ꞌháu ꞌcọ hao cai ăn ꞌtẹ í, nhén pên tơ ngợp luông ꞌcương ꞌcọ ꞌnớ. ꞌNọ, ꞌchư khắp bón đa đi, chả ꞌva ꞌngói bón đa đi. Khắp in đếc ꞌnọi a đơ sửa ꞌmuôn ꞌnị ꞌpứng ꞌva ꞌnớ, chớp pay ꞌmá é hên. Đăng đé hên khửn hên đó, Sẻng ꞌmá sáu đưm hên đả, tô nẳng khắp lán bé hên. Hói, bên đây, bên đây. Bé hên hói. Quay ọc quần đáy, ui ăn. Như sao đi? ꞌMắn nả chứ sao là có máy chứ mết pin xiên mà có. Mua. Chắng chia sẻ này. Nó phải đé máy hả hó? Bất chư hó là cái răn, hó năng nị, nó. Là máy hẳn. Hó năng nị, Sẻng nhá. Hói ꞌmá máy piếng cái xì đó, cái xì đó. Em ꞌmứng năng hẳn đu. Máy quay, cu quay đu. Đó, cái đứa tự chứ bơi. Sẻng. Cái đứa tự chứ thầy. Đi đó, máy, máy sắp ra hết con à. Hử? Ăn đi, thở đi. Sắp ăn đi. Cũng ngắm bắt chín năng bón y hên đi. Bò. Hả? Cũng ngắm bắt chín năng đu nị hên đi. Đi được cái bón đi được cả. Hả? Không có đi nữa. Mà hót nhỏ cân hên đi. Sắp lá đi nữa, chùa. Mắt tăng mặt trước bò. Trước mặt sắp. Đi đó máy.